Diggoo waamma, diggoona beetete, oogeet Kafi Televizhiine dabbechina'o? Dabbeyito mootish beeto Kafi Televizhiine qoochiine saato bedaa hanin noocha gidditon yaabona balachoo balayon gaddem taane Gallamiyaa Gootine. 1447ne Eid al-Fitr baaro Bongi katamooch qeeci hinnoona baareete. Baare xaa'oocho katame qeeje kantiibeno Doktor Takla Abulle daneetone. Fitsum Tashomich dakko beete. Musliime gibene dabbechina'ona shuuchet ageene geta ceekkahan Ramadaane ageene. Naboo wotta yaafe Qur'aano kindito, jennate gifo qecheta jahannabe gifo hicheto, ebi oomoono Sheexaano cuchet ageeno bi tunoona baariitona sharaateete geta quyeehan. Gibene dabbechina'o ebi ayinoona echiye ageenoona coomon coomona gallamon halloona hanachi Iidooch shaggiteete. Bongi katamoocho ebi Iide baaro qeeci hinnoona baareete. Ikkitino, echiyoona ebi oomoono diggitino Islaamo bi xeppoone iti Bongi katame kantiibeno Doktor Takla Abul Ramadaanoona wotta ebin shuuneetomooch echiyoona hanachi baaron emiroona besho qaawiihe getona bo gallame qaatoono shakkitoone. Ooge Ramadaane baaro gallame shuuno shuunoona nuggusho waane meetoona danooch hakkiim baaroone. Ebich ebi gallame shuunon gaawatiyoona maaron dano qaawiihe iti gibene dabbechina'o, dambe nuggusho ariqqemmooch noonna noonna ariqqeyo qaawiihe iti. Gaawa hinnoona beshatee beeti shalligooneeta waana beeto. Iriteeton echoona, iibaareyoona, tookkii beemi shalligoona, gaawa kaattoona beshatooneeta. Diganaacho. Baaron baaribaare gallame gibene shuune na'on shuunee bee boono beshoono Kafi Televizhiinooch boono shalligon immiteete. Ebi amon deebiye shaawe raggooch, akkabaabooch salaamon, diggon, barakaton. Yeenna shuunon, mangiseenna shuunon, ashoonna shuunon, bi indee minihoonna shuunon, macceenna shuunon bi deebigaata nooch yeddi waane rahmato beete. Ebich woddaddi gaafon ani hagoor Ramadaan soometo. Indomi zakko aafichoo hagoor besh. Hagoor wodda gijjo kiceeqqina wodda shanon deggiti. Zakat al-fitr, zakat al-mal geteena gutta xaa'o kechi beeto beete. Ebichan masiriya goocho gijjo kechi beete. Woddi daaddasi biito ebich jamo macco. Musliimo ebin gaawa adaboona, gaawa shari'oona bi diinon ariyeesh kafaye. Bi shuunemmo mooch ta wooqto bishiyooye. Ta da'awon bishiyo gaaton. Muslimine gibene dabbechina'o shiichiyoona diggitinooch shiicho immiyeete. Ebiye beshatena wotta irite raggooch beeti manena'on echoona, degoona, shalligoona, soome beeti soomo tunoone Addi Diganaacho. Baaron no baarimmona doyeeti deggiyo echoona shoodeyoona tuniyo qaawiihe iti gibene yaabechina'o. Coome barakato shaggemmooch baaron googgoona baariyo, echoona iriteetina'on ciinnibee baariyo qaawiihe iteete. Hinoomo tunabon zalaalem. Hini ikka aganoo monno tunammogaata no baahiri no huneeto. Aara ikka agane raggooche boomi huneeto boomi shonoono beemmogaata, ikko bulla azaabo gaa jannato bulla no geeshsho. Amoyich nafso Sheexaano waswaaso bi beeti qoodooch. Ebich amaano adaro ta gettemmo, Ramadaano kechite getiye. No salaato qajaa'on. Layile salaato beetone, ebino tiisa giddibone, no sadaqoono, no degoono, no gaamoono qaxxalibone, no qaxxaligaa Yeero shunniye noono, Yeeri deggiye. Ebich amaano ne itto shuuno duubiyaawote. Shuune ta qabbaleemmi milikkito. Yeerin shuunon taqabbaleete getti milikkito. Ando qaxxalo ne gaawo gaamo, neechee qayo. Neechee qayo Yeeri taqabbaleete soomoochena. Ebin amaano ne qaxxalibone, Yeeri ittoshin dege, Yeeri noon dege. Ta gettemmo ebine. Alhamdulillah Rabbil Alamin. Hano gibeno immi beeti wocheena'on, ciiceena'on dabboona, binna binna iibaariyoona, shunoona, ikkitinoon soomon soomi bi kachito, wottan dabare hinnon hanachi Iide gooroochoona iriteetina'o, boonoshi irito, boonoshich wayaachamamooch maayon sabasti biqqi, shiichiqqina, Iidoye shiichiqqina yiich shartooba, are aaf beshiitina'one geton. Bulliyolla emire kaattoona niye bi beshii beeto, ebine soomon no beshiito, alhamdulillah. Bong katame 200 miliyoone birroona goofiyooch shalligeet Darusalam masjiide gijje gamiye programo qannit qannooche ikkotino digenooch hakkete. Baare baariye shafire xaa'ooch gibene dabbechina'ona yaabechina'on dakka Bongi katame hille kantiibeno Doono Siyum Wolde Mikael, ebi oomoono Bong katame Biltsiginne Paarti meenne gate kore kechi wulleno Doono Firew Abbabi daneyi baaron googgoona baariiteete. Kafi Guude inde gajech Doono Indashaw Kabbade 1447ne Eid al-Fitr baaron naboo tuniyoona ubbe islimine gibene dabbechina'och waamma diggoona shaggitetemmi bo gallame qaate wochon beshitoone. Baaro ubbe islimine gibene dabbechina'o Ramadaane ageenon coomona, coorotoona boommoono gallame gaawatoona boono beshit diire ageenoone itona. Deqe jechino boochi wochoona baare goorooch gibene dabbechina'o doyet degeyoona shoodon ikko barooch ebi oomoono iriteetina'och bekkiyo qaawimmo tunoono shalligichito, nee getona haanikkito Kafi Guude Taate Dani Mooshina'ochi Kore Kechoone. Shahiyanoona Kafi Guude Biltsiginne Paartii gaatte kooree kechi wulleeno Doono Atinafu Hayile guudooch daane beetina'ona ubbe Isliminne gibene dabbechina'och Iid Alfexire baarooch waama shaggitote immi wochon beshitona. Doono Atinafu Ramadaane coomo maayona uyoche woho baach tuniyaanone gonde shalligoochenoo wohona hallitowan oogicha katinneet ageeno tunon biriitona. Muslime macco ubba waama diggona coome gooron itote getona boo gallame qaate wochono beshitona. Baare goorooch tunaba baarooye gub eb gallame yiiphena'on dabbiyona ebomono shuunona echiyona kuphiyo qaawihe itone getona hanikito Kafi Guude taate danimoshena'ochi kooree kexona. President Taye Atsqeselassie 1447nne Iid Alfexire baarona bottoniyona ubbe Isliminne gibene dabbechina'och waama shaggitote immi gallame qaate wochon beshitona. Presidentino boo ibaariye sheehe'ona boo beshit gallame qaate wochona ubbe Isliminne gibene dabbechina'och waama shaggitote immi wochone boo beshito. Baaro diggeecho ikkittineecho shoodeechona degeecho tunemmooch qaatitona. Muslime macco baaron baare goorooch iriteetina'one dego ikkitirona shoodiyon bekkiim hinnona tuno qaawihe getona waraafe Biltsiginne Paartii gaatte kooree kechi wulleeno Doono Fiqiri Amaani biriitona. Ubbe gibene dabbechina'ocho waama 1447nne Iid Alfexire baarooch waama shaggite immi wochono beshitona. Hano waraafe taate danimoshoochone Tsiyon Taddele. Qaabi Aabigiim Itoophiyaa maccena'ochi waraafe Biltsiginne Paartii kooree kechi wulleenona taate inde ciyekkechino Duuno Fiqiri Amaani boo beshiit wochona Ramadaane baaro aabi keyuchi aabi giimosh beddaha Muslime macco maayo uyona ashittine niyoye boono qellon quyona nuggushona katinni beeto girechona iiqallon echona ibaariye beemon kuphiim gooro tunon tiijjitoneem. Ramadaano ibaariyecho echiyechona ibaariye baaro tunon arichitoneem. Muslime macco baaron bi oogimona Ramadaane goorooch bi bekkit ibaariyona ikkittinon kuphiyona iiqallena'on gaachona biyetina'on cachiyona shaaceton maanjona uchona tuno qaawihe itoneem. Isliminne gibene dojjomon kallame moyina'on gaachona kuxiyani dikkittinon deewona uumiyon xiishooch giibet qiiccooch ubbiyona biiget dibet qiiccon kuphi dabbiyo qaawimo tunon arichitoneem. Ciirocha 1447nne Iid Alfexire baarooch shaggitote ichi baaro diggecho iiwecho ikkittinechona echiye baaro tunemmooch boo gallame qaate wochon beshitoneem. Iiwe aadocha shimo meti iritoche wodimo tunon Saylem dubbiyocha qoyito shimit indena'o gettite. Dubbiye iiwe quye kooree kexo bi qodona wojjo bi danit iiwe shuunena'oche indena'oche shimi gaaco tunon arichite Taaddese Wolde Sanbet chi dakko beete. Saylem dubbiyo Yaadoti iiwe aadocha no ibbaatit iiwe aade gaachechina'o daggooche Yeqqefech indena'ochi yagiye aadooch daanet Genne Aster Mecalina Genne Aster Girmina iiwe goorocha shimo wodde gatte gaacecho tunono biriitete. Ebi aaf digene shappona kexocha boono shimona wodde iiwe irito boonoch daanon shalligichit indena'o. Iiwe aadooch womona shimon boono kottitoye hach boono bushiisho iiwecho boonoshiyo diggena'o tunono biriitete. Indena'ochi shalligo diccibe womon biriit indena'o. Andi goorooch indena'o boono iiwooch boono koocona konjo immi shuune beetina'o tunono malletetete. Iiwe aadooch womota kottato woxxayi ta iiwittinon taato woxxa kataattale mono kataattale beete ashire yaabona eche kataattale no beete gub xeen xaaboocho tunaba noochi kittibaatoocho tunaba kittibaatona kataattale beenale hinno beddaye tawaato. Iiwe aadoochi cheebet gaaco indena'ochi iiwittinooch konjito tuno besho boonoshin emirikkono daakkitete. Yaadoti iiwe aado 48,000ye damba tunem macce quxinooch gaaco immi beeto tunon gettitino Yaadoti iiwe aade kere wulleeno Doono Tesfaye Woyyesim. Ebicheno indena'och gaaco shiicho icheto tunono gettitone. Indena'o iiwe aadooch ame shalligallon boono yagemmooch tuniyooch iiwe aado barbare mashaamit kateenon halli beeto tunono malletetone. Ifechi indena'och no maa beet gaaco boosho kechi woyina iiwechi shuuno kechi baach tono maato. Goye shuunona andi maayi shappona boono hirete achemmooch boono daaddooch beet maayo waare hiniche boono mucciyachemmooch no bechi beeti no beete. Shaayochena shunkurto no bechi beeto beete, nacce duqusho beete, celle duqusho no bechi beeto beete, shaano beete. Eboshin boono daadooch hammaqaana mucco gete boono gaabbachemmooch amo tuniyone, hinno daadooch deebaqaana no iiwe aadooch deeba geddaqaana no mooto gub aroche boono gaachemo tuniyone. Shaayochena wollo boono waye maato, boono mucciyachemmooch, uuxo deeba daado bechino mona, are uuxochena maato kuxi daqqamete. Shaano daadoche kuxi daqqamete. Shunkurto boonoshi qaam saatooch wata waaxa no tartaro no maa beet hinno beete. Indegena wata boonoshi mucca be saatooch saamuno mucco keete. Indegena wata keme iiqalle no beetete. Boonoshi wata saamuno boono daano mucco tuni no beete, hinno beete. Buno boono mucca be saato buno imma no maa beet hinno beete. Ebina daakke gaadon no maa bete gedon, indeena'och. Saylem dubbiye iwe quye koore kexo macce na'ochi iwitinon xiishiyooch koonjo immi shuune betotinon archiiti na'o wotta, dubbiye iwe quye koore kechi wulle na'o doono Kemal Xayibina. Saylem dubbiye iwe quye koore kexo iwon no ubbe macco gaache momooch koonjo immiqi shuuna be shuune na'o beedeta, ebinoona gutte kaattoona ciino qaawiyon. Ikkino yaw biiye wushe toommoochin shuuna beeti shuune na'o beetete. Biiye wushon ciinemmona, yaw ubbi wona beeti iwe strategy kotiiti kaattoomona. Arash mitta package na'on, iwe extension na'on boono kechi ketona guudire arash mitta package'on inde na'o boono gaache momooch boono tunii beeti hinno beete. Aroona yaw ubbi no macce na'o, ikkino boono qelle xallitine quyoona. Guttino wotta boono akkababe xallitine quyoona. Boono beemi shaddon de boona beshaabeeti biiye na'oche boono qellon boono quyaati hinno beete. Boono kexon xalliqi boono qemi beeroche tiijiqina, xalliqi boono gaacha beeti hinno beete. Ebi bulli biiye wushoch oogat heeno bi kechiti hinno beete geton. Ebina talaalafa biiye no ibeeti, biiye no ibeetete typhoid'o, typhus'o, ikikka maace xiggenya tilaatile na'o beeti na'o beetete. Eboshichena, hini beshet uuche nati raggooch woddi qaana no dubbiyoomon no qannasitin no beete geton. Ebich biiye wushe daqqona no shuuniti shuuno, ikkinon barii iqqina, shaawe toppe na'o beet toppe'och maccoona bi wogoyate, baro wotaano toppe beet masfarto noona, ikka masfarto taqqina, andi bedaahena, transformed waradootun iqqano yagetin no beete geton. Wulle na'o yeshiyona iwe goore na'ochiche beeti gaace na'o daggooche inde na'ona nallefe na'ochi gaaco beemon biriitone. Inde na'ona nallefe na'ona toommoochin shuuna beeti shuune na'o beetete. Ikka indeyona shimmina boona qitaayu beeti xeena ministeroona kechiti strategy beete. Ebin tocho abbechoch wotta no dubbiyoomona iwe aadoche tiijiqa iwe extension na'on tookki qaana, ciini mukut na'on tookki qaa, attaqalay dubbi maccon tookki qaana no geddati niqinaaqe na'o beete. Ebiche tiimoonan no dubbiyooch biit shiifech inde biya qefatoche tiijiqana iwe extension'o aane boosho bi gedda beeto beete, weena dego bi dana beeto beete. Aroche tiijaqana wotta bi shimmi gooro beddimona kexoch shimmoche xallate xuggo tun iqqano no xuggo shaasha xuggone, shaasha xuggon bulla shimmoche xallate xuggo tun iqqano waraabbiti no beete geto. Iwe aadoch qaawemmi yeye na'on ceechooch koonjo ima shuune betotinon malletet na'o wotta, Saylem dubbe hille inde qeejech doono Amalen Ayyelna. Aw beete, iwitine gaaco immemmi gibaate no giibeti na'one. Andi qabini woreda goocho gaacon immemmone beeti gibanone noochi beeto. Aroochi giyacho shappi beeto, maddooto tiijiti nomuna bekkeerato beete. Aachi irato beetemone beeti gibano beeto noo tooch. Andich no macho beeton shimmona gaaco gaawe. Andin beeton gaaco wotta generatoroona ni naacho gaaco immi beeto, beeto kaa beeto, bekkochi guudi yoono kaa beeti kaattona. Gijjo no macho aane degeresh, dubbiyono degeresh, transformero ni naachochi yeshi boone beet shalligona no kotatino beete. Aroon transformerona in bekkona are aacho no yeshi gaata, kanochi gutta keeja kaallo ni naachon biito igaata. En xeene iwe aadocho tuneba, macho tuneba, aachi iraton giyachon kette monone ibeet shalligone taa beeto, giddati qayino taato beeto noo tooch. Barage huwaano beshemmona maache na'ochi iiqqon ubbe kaattona bechochi shuuno qaawemmo tunon Gimbe dubbiye Biltsiginne paarti gatte koore kexo shalligichita. Koore kexo beddit maache na'o showe diccocha imme shalligona dubbiyocha barbare kuxoche kaachet genne na'och harchonemmeta. Amanuel Kinfe. Gimbe dubbiye Biltsiginne paarti gatte koore kexoch koce gatte wullenona hille taate ceekkechi genne Abezash Mallas hariichochi tunemmi sanadon gidditonem. Genne na'o agitocho tuneba showechi umiye shuuraarochi diggona dimokiraasi shafire umiyochi heenon kaayona. Showechi uumit biltsiginnooch boono qoodon kechi bedanehete itonem. Gennena'on showeti qeqachooch qoodicho tuniyo dimokiraasina showe dicooch heenochone iti wullenom. Gennena'o kaacecho tunoona showe uumoch boonoch beet heenon boono kechemmoch echetonem. Ame asholla biibbeet ariyon bare daakke ariyo ichegaata shalligoono tuneba gawaatoona biibbeet shappon wochi ciinni tacho hakkiye beeton. And wullit nooch beet shalligoo. Gennoona, gennoona daggo beet dane hinno amo shaaheyi beeton beddaha deshkin di ameetona no ciinne qoodooch. Ebiye gubbeet kaattona, ikkino bo gennino shuune yunguro beeto tuneba, doye kexoche waat no maneno'o, iiwe aadoche waat no'o, genne kinfe naayi no'o, shuune asfetsame no'o tunebeta, dubbeya bech no'o, ebiye aaf beet boono shappega'on tachi'i, gubbich wotta yaamo yexxiresh no icheet wullito naach keyona immon boono gabammooch, ooget heenech xoobone immi gibenone tawaana beeto, ba tuniyaan bita hanaach no geddabe xoobooch yaw arche beetomon shabaatinne kaallon shawe daqqona, worafe daqqona gibeeti hariche goorooch bitino wotta oogi ibarto tuni hegetone. Genno shawen, shawe diggittinona bi hammammooch genni heeno getone. Ebi chanacho no genni manenooch no kaaci malleto tuneti teephe gamono beddaha no archiyem decone. Ebino wotta boono heenon boono kechemmoch oogeti gallamesh xoobofne qoodooch, iche tarichiyon daamona, boonosh beet ariyono wochi ciiniresh, boonosh beet shappono boono tachemmoch, ooget heenechone immi shalligoone tawaana beet. Gennena'on kaaci shafirooch kuphiyona taate mallon imona, dimokiraasi shafiron kuphiyo qaawimotunon getit wullenom, shabaatinne shoyetikke kaaco diggittinon quyeto kephalona bullin ikkochito tunemmoch shuuno qaawihe itonem. Showichi biltsiginnon xiishoch gennena'on qoodiyachina'o tuniyo ooge gaacacho tunon biltsiginne paarti mulli beshona politikocha boonoch beyemmi qoodittinon aachekisho ballocha dichonam aagetoch shahaniyo tunemmoch shuune beete itonem. La shawe daqqona beetocha yaw oogeti no biltsiginne paarti taato tune, paarti tune bi waatoch arche beetomon shawe tiqqona, ebi aaf ciiche arche aane kaattona, no shawe tiqqona ba tune ambita Afrike daqqona inkuan bekke aane hinnona, meeti gennino'o, ogooge ministeere tequwame no'on beddaha boono yaabemmoch tuni bi hammit xephona, no dubbi daqqono, hanaach no geddaabeeti xoobo barito bi tuni beeto yaw genni deco ooge beeti gooroche. Xoobo no geddeto yaabettino chaafchi deono qaawihe immitimona. No dubbi daqqono ciinnemmona, yaw andinin yaababeeti uucha asfetsamoch ikke taane, ta wogenni ta genne taane. Showichi biltsiginnon xiishoch gennena'on qoodiyachina'o tuniyo ooge gaacacho tunon biltsiginne paarti mulli beshona politikocha boonoch beyemmi qoodittinon aachekisho ballocha dichonam aagetoch shahaniyo tunemmoch shuune beete itonem. Iibaariyo ikonomina politike gattoch gennena'och gaachittinon xiishoch shuunet shuunena'ona daachena'o koberetete itonem. Ichet harichiyo kuphotunon gettit ihaati qoodiyachina'o ebiyo kuphe dabbebe itetem. Hanaachi harichiyo oogetommo gaawetone. Yaw maachena'o amomi bootochona, amomi xaa'ochona qeejjo booneshi hakkon, wodde erteena'o booneshi toommoch beemmommo gaatona, men erteena'on beshe'i, anaamina'o hallo hakkim barbare shuunena'on tatona hallo booneshi hakkon arihon, arono kuphi marichiyone hanaach icheto, ebine beeto, oogetommo gaawetone anta beeto. Arichiyone no geddemmona oogicha emirikkoonane ta aricha beeto and ebi and maachena'ona tokki yeshe'i hanachilla hin woredoochen oogicha asfetsaamina gennena'och amishaho emirikkimme qecho giya no keteto tunone, arichiyo. Oget no dabbichina'ot Kafi Televizhiine kocooche saato bedacha no giddaane no damba qachattosh dabbitino shaayita hanon aabona Balacho Belay tokka yagit. Gallame boota.